Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kezingkeu zi 23 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka i ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka, Durailang betew ze North East Assam State, Dima Hasao District, Mahur gene kilometer 2, Chudening kelo ge, Zemai tingmui ge, kerangbe hneumeki hemi ne runsia ton di de lei ze kacheu de lei. Zai kerangbe peu zi ze late Ramungteng Neumelei ze cheu ze pepui zi zene Kimeile Nriamelei ze kacheu de lei. Zai chige Chudening kelo ge kerangbe hneumeki hemi ne rube ze tingmui nchat kat aigumbe hige hemi ze ru de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupepe ze mâ du pelam chingbe ze chima kane leuse du nnum gaibe tak ge ze current gene chige hemi ze taupat ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Zai chige hemi taupepe gene pe ki ge teitatew ze teilung rabe meru ramme mâ pezat kecham kechambe takli gili hepai ni zai chirmak ze mobile phone ramme ze du runsia tu kam di de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chige kerangbe kacheube peu ne pe ki ge hemi taupepe luage penui langtew ki ge zei dadege pa ne chige gas cylinder, LPG gas cylinder bambe zane kelo ne ze helame lupat kai lu ze tuâ gai de lei ze sa lei. Kane leuse du alia alia mâ petâu dibe meru ramme zane lupat lak ze ta de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Mahur gene kilometer 2 ge bambe kelo, Chudening kelo, kerangbe hneumeki heki runsia ton dibe lam ge, mimi gene du melam gene kechai rangkâng kangkat kangna leu se du nga ze pei gai ne lei. Mane ningnui aibe phone number ge ze call tew lu ze details ze chidau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai phone number zene 6002203880 ge ze contact tew dau dui ze pakenabe number zene 8474822305 ge ze ningnui contact tew lu ze chige kerangbe hneumeki rukansiabe lam ge ze pelam ze chi tesi dau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai chirmak ze pe ki teitatew ze bamme documents ramme ze du pezat kecham kechambe birth certificate, Aadhaar card, PAN card, voter ID aibe ramme ze du runsia tu kam di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene anui haimena donate tew gai dau di me lei nane tew gai ra hangge aigene baudime ze chitau gai de lei. Zai chirmak ze anui chuna ting ge ze nting mi ra hangge du kanang de lei. Chuna ting ge ndaiki ga ze anui hezieme ki ze henui hezieme kelo ge run mak ze kedeirei ge pebam kecham kechamme bam ge heki rube ramme ze aigumbe current gene rupepe ze kekiebe case ze bam de lei. Chibe ziegene anui ki ge ze anui current fitting tewbe luage du nting mi ra zai chirmak ze weresiabe ramane kedakedau kai makbe ne i lei kacheube ze du haimena ze chitau gai de lei. Pelam zane heching ki ge ze hemi ze pat seu kakesangbe ziegene zai ndat seu kakesangbe ziegene anui current lam ge ze nting chi le ra hangge du baudime ze aibe Zeme mangka gene chitau gai de lei. Naikum tingkum kum 2025 Assam State ge HS first year gu maths exam gu paper ze leak pat de lei ze kacheu de lei. Zai aize maths paper leak pat pipe ziegene exam ze cancel tew ndi de lei ze cheu zai chirmak ze Barak Valley kacheube bam ge school kuchum zai kepela ne 10 du ze suspend tew tuan di de lei ze sa lei. Zai aize maths gu paper ze zingkeu zi 21 mai ge exam ze bam rabe kau lei ze cheu kane leuse du kezingkeu zi 20 mai ge ze exam gu paper ze leak pat pipe ziegene exam ze cancel tew ndi de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge centre ge government tei ze bamme ne chunage social media platform pezat kecham kechambe Facebook, sumak, Instagram, WhatsApp zai Twitter aibe ramme ge ze video siabe kau zai chirmak ze mâ pelui i makbe ramme kaibe ramme du ze kunta 24 lungki ge delete tew tu ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai aibe rang gai bibe chang ge du aibe platform ramme ne seu mak lei dezaine penui peireige ze action lu ze kechak rangkâng ze du nzua dau dui lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne Rajya Sabha ge sa ze tingkum kum 10 lungki ge penui gu governmentme ne henam sipaime lam ge ze penui ranchi ze nggi gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Amit Shah ne sa ze tingkum kum ke lungki ge Indiaram kedei ge henam sipaime hang 380me penui keringbe ze gagai zai penui runne surrender tew wangme mina 1045me surrender ze tew wang de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze, hezie pelane 375 lungki ge Indiaram kedei lui ge henam sipaime bamme leine ze tew ngga kam gu lei ze kacheu de lei. North East ge anui tai ge runne mak ze chunage Indiaram kedei ge pebam kecham kechambe bam ge hit and run gu case ze ki kesang ze lamui lei. Zimai tingnai mipui ge Mumbai ge du hit and run gene mpuimi zai chirumak ze chipai penai keringbe ze gagai di zai chirumak ze Kerala ge du zai chirumak ze Jammu and Kashmir ge du hit and run gu case ze zimai ge pi ra hangge ngau de lei. Zai chirumak ze tat tibe ndamai ge du pebam kecham kechambe bam ge hit and run gu case ze pi ra hangge ngau de lei. Chibe ziegene chuna ting ge gari ze du kie di zai chirumak ze driver ramme ze du penui sui ning gene zai chirumak ze gari mpui ki kedibe NH highway ramme ge zane gari tei kanchibe gene misongga ze kakeleube ramme pat chibe ziegene anui gari teime du tei nting ra hangge aigene haimena ze chitau gai de lei. Namai kezingkeu zi 23 tingkum kum 2025 naimik mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tundi de lei, haimena ze kelum de lei.